Kāiga, mālō takotou kātaki. Ko te tukutuku mātuʻa ʻo te ʻaho nei ʻe tō ʻi ʻUtufua, fakatahi mo te kui ko Lusia Atumaimoana Ulutuipalelei, ko tona taʻu 84 ʻaeni, mamata mai. Atumaimoana, mālō pe ia tou maʻuli, tau kātaki pea mo tau taleleʻi foki ia te temi felogoi ʻaeni ʻo tāua pea mo te kāiga ʻi te afiafi. ʻIo foki, mālō Velonika, mo naʻi ʻo tuʻaga ʻae neʻe gāue, siʻakotou ʻuhu mai pea mo te faʻa kātaki pe ʻi te pogipogi. ʻE feala ke ke tuku mai, Atumaimoana, ia hina fakamatala nounou ʻo ʻuhiga pea mo siʻi koe? Ko siʻoku higoa foki ko Atumaimoana. ʻE au Lusia Atumaimoana. Pea ko ʻaku mātuʻa ko Soane Tauʻota Folituʻu. Pea ko taku faʻe ko Malia Peauafi. Pea ko tamatou fānau neʻe ko te toko 10. Tagata ʻe toko fitu, fafine ʻe toko tolu. Pea ke ʻohoana mai leva, Atumaimoana, ʻo maʻu ia tau fānau ko te toko fia? Ko taku toko 10. Pea neʻe ko au foki, Velonika, mo naʻi ʻo tuʻaga ʻae neʻe au māhaga tuʻa lua. ʻIo. ʻE au fia fai atu pe ia te fakalavelave, Atumaimoana, mai tona ʻuhiga ʻae kaugamālie ʻaupito ia tau fānau ko te toko 10, neʻe feafeaʻi ia tau lavaʻi ia te tauhi ʻo te fānau kaugamālie ʻaia? Velonika, ko he fehuʻi maʻuhiga foki ʻaeni kua ke fai mai he pogipogi. ʻUhi foki ko te temi ʻae muʻa, neʻe ko te temi faigataʻa ʻi te meʻa laofi, ʻi te meʻa maʻuli, faigataʻa ʻaupito. Kaʻe ki te lavaʻi ʻo te taupau ʻa te fānau, ko te alu pe ki te tai, ko te mātaʻu, ko te kupega. ʻO mai ʻaia neʻe ʻi ai tamatou asosiasio pe neʻe fai ʻi toku ʻapi, ko te fai fakapaku. Ko te kai ʻumu olo ki Matāʻutu ʻo voti ai, neʻe kamata ai tamatou temi, te ʻu temi ʻaia. ʻO feala ai pe, Atumaimoana, ia te... Feala ai pe te maʻuli ia, Velonika. Te tauhi foki ʻo tau fānau ʻaia ko te toko 10. ʻEi. Koteā la, Atumaimoana, ia he kiʻi agafai ʻo te temi muʻa ʻi te lakaga nei ʻe ke tāʻofi mai kua alu ke puli ia tona faʻahiga fai ʻi te taʻiake foʻou? Ko siʻi temi muʻa foki neʻe au lahilahi ake pe ko gāue pe ʻae neʻe fai ʻi te temi muʻa, te lalaga, te fai gatu. Kaʻe neʻe heʻeki fai ai foki te artisanat. Ko te meʻa foʻou mai ʻaeni ko te fai artisanat. Pea hoki haʻu leva ki te temi foʻou ʻaeni, neʻe au kau foki ʻi te ʻu artisanat. Te fai ʻumu foki ʻae ʻo olo ki Hahake, te fai fakapaku ʻae ʻo voti. Mole maha foki te kiʻi gāue ʻe matou fakahoko mo ʻaku fafine mātuʻa foki ʻi heni. Kaʻe neʻe feafeaʻi, Atumaimoana, ia te temi ako foki ʻaia ʻo koutou? Ko te ʻu kiʻi ako ia ʻi te ʻu temi ʻae neʻe fakakatakata foki ia. Hage ko te mokosia, ko te velahia, fai fakapalani foki, kaʻe mole au toʻo atu naʻa vaʻi. Feala ke ke tuku mai, Atumaimoana, ʻi te temi foki ʻaia ʻo koutou, ʻe mahino mai mai ia koe neʻe fakaʻofaʻofa mai te meʻa laofi pea mo te meʻa kai, kaʻe neʻe feafeaʻi ia te maʻuli ʻo koutou, tāfito ʻi te kiʻi fāmili neʻe ke haʻu ai? Siʻoku kiʻi fāmili foki ʻae neʻe au haʻu ai, ko taku tamai neʻe uku, ʻe uku mulituki. ʻO kumi ai pe tomatou maʻuli. He haʻu pe ia ʻo fua foki, maʻu ai pe tomatou ia maʻuli ʻi te fua mulituki. Pea sali niu toku ʻu tokolua, ʻi te temi foki ʻae neʻe sali niu ai te hahaʻi. He neʻe ʻi ai leva te ʻu kiʻi koloa Siaina, neʻe tuʻu pe ʻi te leva. ʻO ʻave pe ʻo fua ai, kamakamata ai te fai koloa, ko te ʻu Siaina. Kaʻe neʻe ke maʻu, Atumaimoana, ʻi te temi neʻe tau mai ai te kau Amelika ki ʻUvea nei? Au mahalo lagi au taʻu 4, feiā. Tanatou tau mai foki ʻaē ki ʻUvea nei, neʻe fakamataku koe, tamatou fematataku foki ʻanatou ka konahihia, ko te fehaʻu ʻi te ʻu ʻapi, ko mātou ko siʻi feholaki ki te feiā te maʻuli, te meʻa ia. Koteā la he kiʻi aga fai, Atumaimoana, ʻi te temi ʻo koutou ʻe ke taʻofi mai ʻi te lakaga nei kua ʻalu ke puli? Au talanoa tāfito la ʻo ʻuhiga pea mo te maʻuli feʻofaʻofani ʻi te temi muʻa. Sio koe Velonika, siʻi temi ʻaē ka fai hau kiʻi haka, ʻe ke vaevae atu ki ʻou vae fale, pe fai he kiʻi ʻumu, kua vaevae. Ka ʻalu tou matuʻa ki tai pe ko koe neʻe ʻalu, ʻe vaevae pe ia. Maʻuli feʻofaʻofani age pe te temi ʻaē. Neʻe masiva. Siʻi taʻiake foʻou foki Velonika, ʻe mole fai he lau foki he ko te ʻalu ʻo te temi ʻe feiā. ʻE mole tatau foki la ia mo te temi muʻa mo te temi ʻaenī, kua kehekehe pe te aga. He neʻe ko te aga ʻi te temi ʻaē neʻe fakalogo te tamaliki fafine pea nofo maʻu. ʻE toe fia liliu mai pe, Atumaimoana, ʻo fai atu ʻi te fakalavelave mai tona ʻuhiga foki ʻaē neʻe mahino mai mai siʻi koe, tau fānau ko te toko 10. ʻE au fai atu ʻi te fakalavelave mai tona ʻuhiga ʻaenī ko te temi nei, kua ui pe foki kua veliveli ia te fānau ʻa te hahaʻi ʻi te temi nei, kua lua, tolu, kua feʻauga. Koteā la hau taʻofi ʻo ʻuhiga mo te koga ʻaia? Au mahalo pe Velonika ko te lagi ʻalu ʻo te temi ʻaē kua fakasiʻisiʻi ai e koutou te fānau. Kae ko ʻenī la mātou ia ʻaenī neʻe fānau kaugamālie ʻi te temi faigataʻa, fīmālie pe ia, pea lavaʻi pe tona ia gaohi. Mole la neʻe faigataʻaʻia ia e mātou feafeaʻi he koga ki te ʻu fānau ʻaia neʻe kaugamālie. Sio koe ko te temi ʻaē ia au, ko te lalaga, ko te fai koka, te gāue fuli neʻe au fai. ʻO kumi ai pe foki te maʻuli ʻo siʻi fānau. Kae tau sio la kei tatau pe te faʻahiga fakahoko ʻo te ʻu gāue fakafafine ʻi te temi nei, pe kua pipiko pe ia te taʻiake foʻou ʻi te fai ʻo te ʻu gāue ʻaē neʻe kotou māhani ʻi tona tuʻulaki ʻi te ʻu temi ʻaē? Au mahalo foki kei pipiko pe, pe kei tamaliki pe kei finemui. Kae ka ʻaluʻalu ʻo matuʻa hagē ko mātou ʻaenī, ʻe feala pe tata ia fai te gāue fuli. ʻEi, ko mātou la ʻaenī, neʻe mātou tuʻulaki mai foki te artisanat ʻi te temi ʻaē. ʻO ia maʻu ai pe te maʻuli ia, Velonika, neʻe mole ui la ia neʻe faigataʻa feafeaʻi. He ko te kātaki foki ʻaē, tonu ke kita maʻu. Pea kita maʻu pe kita te maʻuli fīmālie. Feafeaʻi leva, Atumaimoana, ia tau taʻofi ʻo ʻuhiga pea mo te temi ʻaia foki haʻu ai te foʻi maholo ʻi kō ʻi loto fale, pea fai foki pea mo te talaga ʻohoana? Koteā hau fakamatala ʻo ʻuhiga mo te koga ʻaia? Ka faifai foki kua haʻu foki te tama talaga mai leva ke ʻohoana. Pea ʻe kolua talaga pe foki kolua pe kua feala ke kolua ʻohoana pe siʻisiʻi atu muʻa. Pea ʻe fakalogo pe ia kia kolua te fakahoko ʻo takolua ia talaga ki te ʻohoana. Kae neʻe feafeaʻi la ʻi tou potu, au talanoa tāfito ʻo ʻuhiga pea mo te temi neʻe fakahoko ai ia te ʻu fai kumi ʻo haʻu ai pea mo te temi kua talaga ʻohoana ia te talavou? Neʻe fai kumi foki mātou ia te temi ʻaē ʻi te tamuʻa, he neʻe ka Epifania, pea hili ifo pe tapuaki, nofoʻaki te hahaʻi ʻi te malaʻe, tā meʻe. Kae fai leva foki te fai kumi ia, ʻe tuʻa lua, tuʻa tolu, tuʻa fā feiā ia tona ia fai mai pea hoki ke ʻio. Ko te meʻa mole tuʻa tahi ia. Ko ʻenī, Atumaimoana, kua kātoa pe ia te kumi logo neʻe feala ke fakahoko atu ki tou faʻahi. ʻE au fia vaevae pe pea mo koe ia te ʻu fakamatala ʻaenī kua ke tuku mai ʻi te afiafi. Koteā la hina ʻau fakaʻamu ʻo ʻuhiga pea mo te hoko atu ʻo te maʻuli ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna? Sio mai, ko taku pe fakaʻamuʻamu ke tuʻa lahi pea ke māʻoluga ki te tokalelei. Ko ʻena pe taku ia fakaʻamu ʻi te ʻaluʻaga ʻo siʻotatou maʻuli, ke tou tahi la, ke tou tokalelei, ke tou feʻofaʻofani. Ko tou lalahi ake foki tahi māhani pe te tamai mo te faʻē te aga fakaʻapaʻapa. Ko te ʻuluaki pe ʻaia, ke kotou aga fakaʻapaʻapa. Aga lelei, pea kita taulekaleka ai pe ia meʻa fuli mokā kita aga lelei. ʻOfa, ʻofa ki te tahi kāiga. ʻE fakamālō atu, Atumaimoana, ʻi tau fia vaevae foki pea mo au pea mo te kāiga ʻe mamata mai ʻi te afiafi ʻi te ʻu kiʻi fakamatala mālie ʻo te temi ʻo koutou. Kae ko te gataʻaga la ʻaē, kāiga, ʻo te Tukutuku mātuʻa ʻo te ʻaho nei, ʻe kua mā ʻofa pea mo tauʻine atu fakatahi pea mo te kui ʻaenī ko Atumaimoana mai ʻUtufua.